I conta dé ché kyé l'ita tsanpéea dou djyâbló outre a Cha dou Tsën. É bin, l'aïe oun adzó oun dzouénó ky'iré ou tin di publicasyon. Ir'ita a mécha matinire. Ora, l'a chondjya, chon tan on é dzò é féité. Partó outre pé vaé oun moman. Can l'ita outre préi dou Cha dou Tsën, l'a troa oun ouivró. L'é metou a lire é, to d'oun cóou, venyé i djyâbló déan lui. Sti l'a prou jou pouire, l'a pa jou ó tin dé tsachyè a padze pó féré parti, l'a courou to chin kyé l'a pochou encontre mijon é i djyâbló venyé tòrdzò apréi lui. Can l'ita a tsapaoua, l'a pri d'éivoue benite é ch'é chinya. Di ouéi l'a pa méi you, ma l'aïe can mémó cala ó chan, l'é mò dan é voui dzò. L'a pa pochou che marya. Ora a ché dijion Djyan-Fransi Mouin. I conta dé ché kyé l'ita tsanpéea dou djyâbló outre a Cha dou Tsën. É bin, l'aïe oun adzó oun dzouénó ky'iré ou tin di publicasyon. Ir'ita a mécha matinire. Ora, l'a chondjya, chon tan on é dzò é féité. Partó outre pé vaé oun moman. Can l'ita outre préi dou Cha dou Tsën, l'a troa oun ouivró. L'é metou a lire é, to d'oun cóou, venyé i djyâbló déan lui. Sti l'a prou jou pouire, l'a pa jou ó tin dé tsachyè a padze pó féré parti, l'a courou to chin kyé l'a pochou encontre mijon é i djyâbló venyé tòrdzò apréi lui. Can l'ita a tsapaoua, l'a pri d'éivoue benite é ch'é chinya. Di ouéi l'a pa méi you, ma l'aïe can mémó cala ó chan, l'é mò dan é voui dzò. L'a pa pochou che marya. Ora a ché dijion Djyan-Fransi Mouin.